Qomê ma wo delal, ma bi xêr. Ewro ez wazon ke tenê sima de mobet bikêrî. Na welato ke ez tever ane, Almanya de, haw asme o ke kerdo piro şilîye varena, qe bimbarek çimanê xo ranêkeno. Ewro tenê ma firset dî, mi va hela nîya şêrî hevê bifetelî, ma zere de bîme kung. Şîyane tenê fetelîyane, bir ra fetelîyane, yaban ra fetelîyane. Asme o vareno, vas bîyo kewe, çayir bîyo kewe, eşto zanî. Her het hênî bîyo ke jê çayiranê memleketî. Amo tirpanê, çayirî ame tirpanê. Mi xo xo de tenê fikir kerd, mi va nika dîna de dase bizekê ma bibîyêne, dase mîyê ma bibîyêne, dîrê mangê ma mi xo rê bîyardêne. Na çayir de na mal biçiraynêne. Malê mi mirda xo mird bîyêne. Kewe zaf o, çayir zaf o. Mal mird bîyêne, san de biramitêne, biberdêne zere, gore kerdêne. Mal biditêne. Birêsê min o zerd sit ra ser de bişîyêne, biberdêne, sitê xo parzûn kerdêne, bigirênêne rindek. Nera kî amên kerdêne, roza bîne bîyardêne meska xo ya sura vîlike, mastê xo ci kerdêne, doyê xo bisanitêne, ver de kilamê xo bivatêne. Doyê mi ke bî meska xo ronêne, doyê xo ro kerdêne. Ronê xo sera biguretêne, adam aqilê rindek buşitêne. Sole kerdêne, biberdêne, manike ra nêne. Doyê xo kî mi ser nêne lêyo şara, bipotêne, toraq kerdêne. Bigirênêne rindek. Nera kî toraqê xo arêdêne, sole kerdêne, avrênc kerdêne, sit ra mast ra têwidêne. Hem toraqo wes, hem toraqo xam, toraqo xas pîya arêdêne. Nera kî ma bîyardêne xo rê roniştêne. Ara xo toraqo xam ra, toraqo xas ra, ronê xo yo kele ra bikerdêne. Ma biwerdêne tenê ke hesreta welatî nîya na zerrê ma de şekînê bîyêne. Pêsekena ke xerîbîye ma guretme eştme pênîya dugelo, pênîya dugelo, ax întizarê welatî, ax întizarê werdaxê welatî, ax întizarê mobetê welatî verdayme. Nika cuyanîk nêmendê. Memleketê ma de jûyo de kokim bî, xo qe nêzewejîyaybî. Ci ra Wusîfê Kerîm vatêne, Allah rahmet eylesin. Şîyo heqîya xo, ma zî nê heqê derîme. Yî vatêne nika pêro cinîkî, cuyanîk nîyê. Heqet nika hên bîyo. Nika kes, nika qe na mesela mi çira nîya arde ra, zanê? Nika memleket de na usul ser qatix arêdayen nêmendo. Sekenê, ayê ke nika qatix danê arê, gos nanê re mi ser, nika yî zanê suçê xo, qusurê xo zanê. Sitê xo cênê anê, efendim, sit xona ke tenê hevê germ o, erzenê makîna, serê sit ci ra cênê, ayî benê. Efendim, o bînî kî benê kenê peynir. Benê kenê toraq, to rê orte ser de, yanî nîno werdene, beno jê qum. Yanî hata weşîye ra kî rind nîyo. Pêro nêweşîya ti ra çik nêgirîno. Eke nêgirîya tede her mîkropî kî maneno. Her bakterî kî tede maneno. Verde hên nêbî, verde qatix girênêne. Sit girênêne, toraq girênêne, adam aqil rindek potêne, wela mi berdêne, sole kerdêne, nêne efendim qavura. Îşte ron nêne manike ra. Nira kerdêne meskû, meskê sûr bî, meskê sûr de vîlîkî rindek viraştêne, ron kerdêne yî meskû. Her çî wes bî, tamê xo rindek bî, qatix vana qatixê xo wes bî, nun potêne dewe de. Ti ke cor de kotêne dewe, eke jû ta binê dewe de nunê poto, a boa nuna wese to rê amêne. Nika verê pirnikanê to de nun pozêk, boa nun to rê nîna. Mesela vajîme ke zervêt potêne, şîr potêne, lopik potêne, ron vilesnêne ro, boa qatixî wes amêne. Nika ti sona ron hêrênena cêna ana, yan ayê ke dewu de to rê qatix danê are, dînû ra ti cêna ana, toraq toraq nîno werdene. Ron pêro do wo. Rindek nêşûnê, pak nêşûnê, sole nêkenê. Efendim, yanî ron ana ron nîno werdene, toraq ana toraq nîno werdene. Ana ra kî vanê ma ciwanîk me. Yanî hêfê namê î ciwanîkanê verêno. Nika na qatix arê dane, pîrka mi zaf rindek qatixo rindek dêne arê. O zerrê Erzinganî de, dewanê Erzinganî de. A qatix dêne arê, ti qêmiş nêbîyêne ke toraqê daya burê, ti qêmiş nêbîyêne ronê daya burê. Hênî rindek bî, hênî weş bî, hênî. Yanî îsê ciwanîkanê kamilu bî. Nika şîyane, nîya na welat ra fetelîyane, xeylê hên çayîr ra fetelîyane, enî pêro amayî mi vîrî. Yanî mi va na hesreta xo biyarî, ewro sima de na vîjî vîdeo de bare kerî. Sima kî tenê tey na xeyalê xo de bêrî welat. Sima kî tenê na hesrete ser, ax û întizarê xo, xo rê biyarî ra zon. Nêzon ma çiqa sima tey berdîme welat, çiqa welat ra fetelnayîme, nêzon toa bese kerd nêkerd, uza kî nêzono. Ayî yê ke gos nanê re ser, ez hên zon ke axirê yî na vîdeo ke şêr kerd ma ra çîyê vanê. Nika ma, yanî qaya mi jû teyna heve qatixî ser na mesela mi nîya kirmancîye de mi arde ra zon. A bînê ke êdî meselanê bînî ke biyarîme ra zon, heqete kî îsê ma, îsê ma zaf çetin o, îsê ma zaf bîyo giran. Çira ke nika kirmancîye verde, yanî îsano verên her çî ra ravêrî wayîrê îtîqatî bî. Yanî her karê xo, her îsê xo îtîqatî ser ardêne hurêndî. Bê bisimlay keş serê qavî nêdardêne we. Ê nika vatêne ke bisimlay kilîtê çeyî yo. Ê ma nika bisimlay dardo we. Ma rayberê xo nêzanîme. Pîrê xo nêzanîme. Murşidê xo nêzanîme. Kes misayîv nêcêno. Îqrarê kewrayî, kewrayînî dardo we. Nika ena verê vatêne ke planê ma ti ke uşta ra verde heqî nêvênena, cîranê xo vênena. Heqa der û cîranî zaf giran a vatêne. Ê nika kes heqa der û cîran nêzano. Ê, nika îlim, fen, marîfet bîyo jêde, her kes jû na telefon gureto xo dest, dîna xo bîya o telefon. Nika rayberik bîyo o telefon, pîrik bîyo o telefon, murşidik bîyo o telefon, misayîvik bîyo o telefon, kewrak bîyo o telefon. Hasa huzurê sima ra sonê tuwalet de o telefonê xo tey benê. Nika ma her çî kerdo kaya domano. Ê, rojê Xizir yeno, sene milet ra ime belî nîyo, rojê Xizir nêcênîme. Rojê Îmamu yeno, sene milet ra ime belî nîyo, rojê Îmamu nêcênîme. Rojê Tirku yeno, ucênîme ra Tirku ra vanîme nîya bîyo, hên bîyo. Nika sarî ra qesey vatene rind nîya. Ma çik îme ma? Ma çiqaya raa xo rê wayîr îme? Ma çiqaya kulturê xo rê wayîr îme? Ma çiqaya zonê xo rê wayîr îme? Cênîme telefon xo dest, ta elevîcîn kenê, cênê jû fotoğrafê Îmam Elî bare kenê, fotoğrafê Des û Îmam bare kenê, hên zanê ke elevîn hên ya. Kirmancîn hên ya. Efendim, cênê fotoğrafê ruvêsu, fotoğrafê sungu bare kenê, vejînê jû kemer ser na bêçikan o nîya tikmiş kenê. Ma kirmanc îme, ye la bira kirmancî hên ya, ti zonê xo nêzana. Ti îtîqatê xo nêzana, ti raa xo nêzana, ti kulturê xo nêzana, ti pî û kalikê to ra xevera to çin a. Kirmancîye a nîya. Kirmancîye to ke key ke zonê xo zana, to ke key ke îtîqatê xo ramit, raa xo ramite, pîrê xo zana, murşidê xo zana, rayberê xo zana, îqrarê xo zana, musayîbê xo zana, kewrayê xo zana, heqa der û cîranê xo zana, o zeman bizane ke ti kirmanc a. Ebe aste na zon de çin o. Zerrê fekî de nerm o, fetelîno. Vano. Hema hên nîyo, her çî bi zon nîno meydan. Yanî zon ra ti na dîna cêna nan ra dîna bîne ser. Zon ra na ko cêna nan ra ko bîn ser. Ama eke ame esasîye, ti nêşkîna aye bikerî. Nika ma hên bikerîme ke, yanî hetê werdene ra, hetê simitene ra, hetê paykerdene ra, hetê edeb û heyayî ra, hetê kulturî ra, hetê îtîqat ra, hetê raye ra. Yanî hetê tarîxî ra. Çiqaya ke ma ke bese kerd, gereke ma ra û olaxê xo, îtîqatê xo, kulturê xo ebe ramitene biyarîme hurêndî. Eke nêramit, to ke kulturê xo, îtiqatê xo, raa xo de heqeten to nêramito, nêramit, wo domananê to rê kî mîres nêmaneno. Nika ez ke, mi ke pîrka xo ra çê xo de nêdîyêne, nêmusêne, qa mi nîya sima rê qesey nêkerdêne. Gereke ma be xo yê kulturî biyarîme hurêndî ke azê ma kî ma ra bimuso, yê kî ma ra dime biyarê hurêndî. Nika rojê îmamu yeno, to ke rojê îmamu nêguret, domanê to ke nêdî. Rojê Xizir yeno, to ke rojê Xizirî nêguret, domananê to ke nêdî, to de rojê Xizir nêguret. Nika newê martî yeno, qere çarşeme martî yeno, vajîme, hawtimalo qiz yeno, hawtimalo pîl yeno. To ke nî adet û toreyê kulturî ebe xo çê xo de nîyardî hurêndî, azê to ke to ra nêdî, domananê to ke to ra nêdî, yê kî nêmusenê. To zanito ama domananê to nêzanito. Pê se kena ke? To de, to ra dime beno vînd sono. Hên bike ke xo ra dime vînd meke, yê kultur û adetê to rê domananê xo rê mîres biverde. Yê domanê to kî biyarê hurêndî. Nika çeneka min a pîle xo na hîrê serrî bîye, lew nana sima dest a. Rozê îmaman o, ma şime dernek de mobete esto. Baveya nişto ro, qesey keno. Name keno ke, yanî name 12 îmamu zikir kero, bezî bêzar nêkeno. Êndî ezber ca verde, kaxite ra nêşkîno biwano. Çeneka ma hîrê serrî ya. Nîya ju cîranê ma esto, virana dî de roniştayî ya. Almanca cîre ra dî ra vake, vake no dede xo na name 12 îmamu nêşkîno ezber de vazo. Yî mordem cîre ra vake, ma çeneka mi, ti zana? Vake heya. Ma vake kenî mi rê bimare. Domana hîrê serrî name 12 îmamu zikir kerd virana yî apî de, yî kokimî de. Nîya aqilê dey vinet, şêrê xo kerd, şêrê yî mordem kerd, şêrê a domane kerd. Vake xoce belî yo ke na çina dîya. Nika mesele nawa, îşte, mole ke terna namîna, ti şekil dana daye. Mole ke bîye huşke to ke a mole ke binamne a şikîna. Ha, nika ma hên bikerîme ke mole ke xo na ke terna, aye binamne şekil daye dime. Yanî domanê xo aye ra gore ma gereke, yanî terbîya ci dime, edeb û heya, kultur, îtiqat, raye, her çî nîya yeno meydan. Her çî eve sifte be, eve zon yeno meydan. Waştena mi sima ra awa ke, yanî na kokimê ma ya xo na verêne, yî ke xo na weşîya xo ramenê, gencanê xo, xortanê xo, çênekanê xo, lazanê xo, bijêre dormê xo, adet û torê ma, zonê ma, îtiqatê ma, kulturê ma, pî û kalikanê xo ra çutir ke dîyo, çutir ke ramito, çutir ke ardo hurêndî, reza û mineta mi sima ra awa ke. Heq kena ke, pîr kena ke, îqrar kenê ke, hîle ci mekerê, xurde ci mekerê, sima ke pî û kalikanê xo ra çutir dîyo, ê îtiqatî, ê kulturî hunca hên rindek biyarê hurêndî, domananê xo rê kî hên mîras biverdê ke na kirmancîye ma ra dime bêro ramitene. Ma ke nîya nêkerd, heqê pîr û talivîye, heqê kirmancîye rojê beno na yaxanê ma ro, na ma ra pers keno. Bimanê weşîye de, xêr û weşîye, silametîye, hometa kirmancîye rê wazono. Jûyo ke zerre û can ra ma gos da, na mobete ma de zerre û can ra bare kerd. Dîrek Heq rajî bo, xatir be sima. Îmanê mi esto, îtiqatê mi esto ke reyna vîdeo de bîn de ma hunca jûbîn de mobet kenîme. Na sate xatir be sima.